Nambegipa noktangni bako, nichaksoenggipa sakantinan, tutai, skanggipa anga Jisuna rasongko china ska, Jisuna rasong. Ka·sara ma·gipa pagipa, jonga donobirang, Katolik ripengskarang. Ia somoio an·ching sakantian re·bae an·chingni ia rongtalgipa misa bolio bako ra·na skachim, indiba an·chingni olakkiram biaprangko ba gilja nokrangko kulikujaenga, uni gimin da·o an·ching re·bae gilja nokrangko bako ra·na gita man·kujaenga. Indiba hai an·ching re·bana man·jagenchimoba an·ching noktangtango gisik nangbee ia misa bolini somoio an·ching bako ra·na. Aro Isolni nama kattako an·ching knatimna aro an·chingna ia anti gimikko be·en bimang an·senge rakkianina, cha·na ringna an·chingna salantio chochanggija pattianina an·ching ia misa bolini somoio Isolko aro pagipa Isolo mol·mole bi·na ine anga bang·gija aganna ska, pilakkon mitela, Jisuna rasong. Jisuna rasong, git nambar 281. 281. Katong rongtalao hai gitelo narena, cheng katong rongtalan baksa. Katong rongtalao hai gitelo narena, cheng Uni an·chingko dilanichi, an·chingna ka·sachakani gunrangko an·chingna skienga. Iako gisik ra·e an·ching pagipa Isolo da·o mol·molna. An·chingni pilak unia dosrangko an·ching una parakna, jedakode an·ching ia rongtalgipa boliko on·na krakra ong·na man·gen. Bilaksranggipa Isolna aro chanchiao, kattao, kamo, katianani, angni dos, angni dos, angni dal·bea dos, unon pattia man·gipa, mitangtanggipa, pilak sa·grerang, aro na·simang, an·ching Gitel Isolo bi·chakchina anga mol·mola. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna rasong, git nambar 293. Gitel ka·sachakbo chingna gitel. Gitel ka·sachakbo chingna gitel. Gitel ka·sachakbo chingna gitel. Gitel ka·sachakbo chingna gitel. Kristo ka·sachakbo chingna Kristo. Kristo ka·sachakbo chingna Kristo. Kristo Ringrasa ginsa grerang, rasongnangna chinga ona, asapni manderangba, tongtoma unripengrangna, uni dakgiminrangna, tongtoma giljakrangna, Isolna kasagipana, Kristo Isolni depante, achijoman nepelen, Kristo Isolni mestisa, Abraham kora anggipa, ani jakrawa songgipa, Mesias sichakgipa, asapang kora anggipa, chinga kasachakon. Nang dakgiminrangni gitel, nang rongtalsranggipa, sakgittamona asapsa, padimani sikamen. Amen. Hai an·ching bi·na. O Apa, Kristoni teng·ani janggian nang·oni teng·ongbaa, nang·ni dedrangna okamako, andalaoni chingko jokatbo, aro nang·ni bebera·ani teng·ao chingko naljokatbo, nang·ni depante chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua un baksa Rongtal Gisik baksa, na·a saksa ong·e tanga aro sason ka·a. Amen. Rajarangni gnigipa ki·taponiko poraiani. Salsao Elisa Sunemonona re·angaha. Uano man·e cha·gipa me·chik saksa gnangchim. Salsao ua Elisako mi cha·na okamataha. Aro ua salonin Sunemonko re·paka changanti Elisa uni noko mi cha·rongachim. Ua me·chik an·tangni segipana aganaha. An·chingona re·baronggipa mande rongtalgipa ong·a ine anga uichongmota. An·ching una nokkingo chongipa dringko rike, una tuchakani ge·sa, tebil ge·sa, asongchakani ge·sa aro tochri ge·sako donna hai. Ua an·chingona re·baon uano dongna man·gen. Salsao Elisa Sunemonona re·bapilaha aro neng·takna uni dringchi re·angaha. Elisa Gehazina aganaha, "Indide anga una maiko dakna man·gen?" Ua aganchakaha, "Uo depante dongja aro uni segipa budepa ong·aha." Elisa aganaha, "Uko ianona re·bachina aganbo." Ua me·chik re·bae uni do·gacholo chadengaha. Elisa una aganaha, "Mikkang bilsio ia salrang gitao na·a nang·ni jako depanteko de·gen." Isolni katta. Isol songde china. Jisuna Rasong git number 306, 306, pod gniona. Romanrangna rongtalgipa Paulni seataoniko poraiani. Kristo Jisuo an·ching batais ka·atako man·on, an·ching uni siaona batais ka·atako man·aha ine na·simang uijama? Uni gimin an·ching batais ka·achi un baksa gopako man·aha aro un baksa siaha. Maikai Pagipani rasongchi Kristo sigiminrangoni chakatatako man·ahani gita, an·chingba gital janggi tanganio re·ruragen. An·ching Kristo baksa siaode un baksa tanggen ine an·ching bebera·a. Maina Kristo sigiminrangoni chakatpilenba ua pangnaba sitaijawa ine an·ching uia. Sia uni kosako mamung bilko man·jawa. Ua siahaon papna changsanon sisrangaha aro uni tangania Isolna tangani ong·a. Uni gimin na·simangba papna siaha aro Jisu Kristoo Isolna tanga ine an·tangtangko channa nanga. Isolni katta. Isolko mitelchina. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Na·simang seokgimin ma·krim, rajani kamal, rongtala jat aro Isolni manderang ong·a. Angna bate an·tang ma·apana ka·sabatgipa angna kraja. Angna bate an·tang depante aro demechikna ka·sabatgipa angna kraja. Janggitangko ripinggipa uko gimatgen, indiba angni a·sel janggitangko gimatgipa uko man·pilgen. Na·simangko ra·chakgipa angkon ra·chaka, aro angko ra·chakgipa angko watatgipakon ra·chaka. Katchinikgipako katchinikgipa ong·a ine ra·chakgipa katchinikgipani man·gniko man·gen. Kakketgipa mandeko kakketgipa ine ra·chakgipa kakketgipani man·gniko man·gen. Bebean anga na·simangna agana, ia chongiparangoni saksana angni sninggipa ong·ani gimin rangke rangkra sa·e ringani chi ka·sinako on·gipa uni man·gniko man·chongmotgen. Ian Isolni Nama Katta. Ka·saraani jong-ada no-abirang, da·alo an·chingna ia poraianirango an·chingna skiani gnang. English ku·sikchi an·chingna agana, The Cost of Discipleship. Uni sninggiparangni ong·chongmotanio an·chingna skiani. Maidake an·ching Kristoni sninggiparang ong·na man·gen. An·chingo uni gunrangko nikna man·gen. Sninggiparangni dam bilongen raka. Uni giminsa an·chingna agana a cost of discipleship. Dam ara bilongen raka. Maidakgipa dam an·chingna. An·ching gimikkon Kristo uni an·chichi breaha ine agana. Na·simangko damchi breaha. Uni gimin manderangni nokkol ong·nabe. Skanggipa Paulni Korintirangna chittianiko an·ching nikna man·gen, odhai 7 pod 23-o. Na·simang gimikkon damchi breaha, uan Kristoni an·chichi. Kristoni an·chichi an·chingko baptisma ka·ata. Baptismani an·chingna ku·rachakarang bang·bea. An·ching Jisuna Rasong kitaponiko kulie niode baptisma ka·mitingo an·chingni ku·rachakarang bang·pret. Na·a Isolni saksakam Depanteo bebe ra·ama, Soitanko jegalama, uni kamrangko jegalama, Kristona ka·sagenma, uni ong·chongmota gunrangko ja·rikgenma, gimikko an·chingna ku·rachakani gnang. Ma·sigija uko ku·rachakode, an·ching Kristian ong·o, ramram Kristian ong·ai. Uko ma·sijawa. Uni giminsa an·chingna, an·ching baptismako man·na skang, Kristoko ra·chakna skang, name rongtale skiani gnang, u·iatani bang·pret. U·igija ramram manderangna ia baptismako on·jawa. Maina Kristoko ja·rikani dam bilongen raka. Dam donga. Cost of discipleship. Skango manderangna ramram baptismako on·ja. An·ching da·ororosa an·ching Vatican Council gnigipani ja·mano, 1962-ni ja·manosa an·chingna chonchongipa bi·sarangna baptismarangko on·nani gimin an·chingna namen skie on·aha. Aro gimik mondolini ainrangko an·chingna on·tisa nom·ataha. Skango mondolini ainrang bilongen raka. Maina Kristoko ja·rikgiparang name ja·rikna nanggen. Uko ma·sijaode on·jawa. Una skang dal·gimin manderangkosa baptisma on·gen. Dal·giminrangkosa Kristoko u·iosa. Da·ode maini gimin an·ching chonchongipa bakgitchakrangna an·ching baptismako on·enga. Ortoara ma·a ba pagipa name u·iani gimin. Uni giminsa an·chingna baptismako on·na skang salgni salgittamrangna, antisarangna an·chingna catechism ba mondolini gimin skiani gnang. Ong·jaode maina skigen. Ma·sigija Kristoko ja·rikna, ma·sigija baptismako ra·aniara mamung dam gri, mamung moino gri, an·chingni agana gita mamungan dongja, maina ma·sijani gimin. Uni giminsa an·ching jerangan Kristian ong·giparang, an·ching mondol dakgiparang Kristoko name ma·sina nanggen, u·ina nanggen. Iako an·chingna skienga. Uni giminsa an·chingna da·alo cost of discipleship ine aganenga. Pilakna skang an·ching Isolna ka·sachenggipa ong·na nanggen. Unosa Jisuni sninggiparang ong·na man·gen. Pilakna skang da·alo poraani knaa, an·tangna bate, ma·na pana bate, na·simangni bi·sarangna bate, demechikna bate, depantena bate, angna ka·sajaode, na·simang angni sninggiparang ong·na man·jawa, angna kragipa ong·jawa. Ia Jisuni skiani gnang. Iano Jisu maiko skienga? Ortoara an·chingni ma·apako mitchiani, songsulrangko mitchiani, ba an·chingni dedrangko mitchiani, jikgipako mitchiani, ba segipako mitchiani ong·ja. An·chingna, an·chingni nokdangrangde gnigipasa. Skanggipade Isolsa, Isolsa. Isolni gimikan re·baa. Isol gri janggi tangode an·ching nokna jamna ka·sanaba ma·sijawa. Je manderangan Jisuko ba Gitel Isolko name ma·sigiparangsa, nokdangna, jamna, ba bi·sa desarangna, dedrangna, songsulrangna ka·saani sokbagen. Uni gimin an·chingna skiani gnang, Isaia katchinikgipa odhai 26 pod 9-o seani gnang. Walo ka·tong gimikchi anga nang·ko am·a. Isolko an·ching walo ba ka·tong gimikchi am·na nanga an·ching. An·ching tusienga ia okrae, indakoba, una skang an·ching Isolko ka·tong gimikchi am·na nanggen. Iasa an·chingna skanggipa priority ba skanggipa Isolko am·chengani, bel. Isaia katchinikgipa odhai 26 pod 9. Walo ka·tong gimikchi anga nang·ko am·a. An·ching walo Isolko am·ode, an·chingni wal bilongen nitogipa, ka·sari dakgipa aro tom·tomgipa wal ong·gen. Maini a·selo manderang walo tuna man·ja. Tuna re·angoba tusinan man·ja. Sleeping tabletko ringenga manderang. Ortoara Isolna ka·saani gri. Isolna ka·saode, jensalo an·chingni kodamo skoko donatode, enggok ra·aigen manderang. Maina ka·saani tom·tomani chin gnang. Uni giminsa an·chingni skanggipa an·chingni ka·tong gimikchi Isolko am·chengna nanggen. An·chingna Gitrangni kitap odhai 5 pod 3-o Daud raja skiani gnang. O Gitel, pringo anga nang·o bi·gen. Na·a angni ku·rangko knachakgen. Nang·chi miksonge bi·gen aro nichrogen. Gitrangni kitap odhai 5 pod 3. Pring chakateba an·ching bachiko an·ching sandichenggen, Isolkosa an·ching sandichenggen. Dedrangko ong·ja, jikgipako ong·ja, ba segipako ong·ja, Isolko sandichenggen. Pring walni chakatna mikrako Isolo bi·genna. Aro Isolni bi·ako knachakgenna. Pringoni bi·ode Isol knachakchongmotgen. Maina an·ching skanggipa an·ching ka·tongko Isol on·chenga. Ian cost of discipleship. Bilongen damraka. Pringo chakate bi·na ramram ong·ja. An·ching bang·batrangan pringo chakate an·ching dedrangsa okamgen. Amuka, aski, chakatbo, hai, kamona re·bo, hai, indakbo, mi song·bo, ba cha ritbo, an·ching okamchenga. Gitel Isolko an·ching grongkuja, an·chingni kamkosa grongenga. Daud raja an·chingna skienga, skanggipa Gitel Isolko grongchengbo. Ja·mano an·chingni kamrangko, an·chingni kamrang, jamrang, dedrang, su·drang, demechikrang, depanterang, jikgipa segiparangde gnigipasa, sagipade Isol. An·ching ia dakna man·ode, an·ching Gitel Isolni ba Gitel Jisuni an·ching sninggiparang ong·chongmota. An·chingni gisepo bang·batrangan Baibelko poraija. Isolo bi·naba arata. Uni gimin an·chingko alamala Kristan ine an·ching agana. Alamala Kristan, daily routine Kristan, ba alamala ong·gipa Kristan ong·sa an·chingna. An·ching Kristan ong·chongmotja. Kristan ong·chongmotgipa manderangde Baibelko ma·sigen, Isolko ma·sigen. Jensalo an·ching Baibelko poraia, Isolko uia, name uia, an·chingni kamrang gimikan Isoloni re·baa, mandeni ong·ja. Mandeni ia tanoni re·bagiparangde gimikan an·ching an·tangni gaora de·anisa, rasong dakanisa, ba manderangko gobil dakani, a·jak sokani, ba ramram ong·gijarangko aganani, agan mituani, ba manderangko mitchianisa ong·aia. Indako Isolko ma·sigiparang, mandeskako, ripengskako, noktangko, jikko seko, ba bi·sa desarangko, songsulrangko mitchianirang an·ching sokbaja. Sokbaja. Ka·onang bika so·oba da·on bon·aigen. An·ching Isolko uigijaode, an·ching ka·tong an·ching ia a·gilsakni gimik gapgen. Uni giminsa manderang waloba tusina man·ja. Tusinapja, tusie tusie nioba mikgilan sikja ine agana. Maina an·chingni janggi ka·tong be·en bimango Isol bang·jani gimin, ba agana man·ode Isol dongjasrang ine agana man·gen. Uni gimin angni ka·sara jong-abirang, hai an·chingni gisik ra·na. Da·o an·chingna skianggipa Lukni sea Nama Kattani bak, odai 14, 25oni 33ona apsan ia dalo korengbo seani gnang. Ua dake on·tisa dingtangkale. Maiko seani gnang, da·o uako apsankon seanga, ma·a paana bate, dedrangna bate, jik sena bate, bi·sa desana bate, Jisu Kristona ka·sajaode an·ching uni sninggiparang ong·na amja. An·tangni chisolko ra·e, angni ja·man ja·man re·bagijagipa angni sninggiparang ong·na amja, ine. An·tangni chisolko ra·e. Mai an·chingni chisolara, ia a·gilsako donggipa gimik an·chingni kam. Pringoni an·ching nikgen, an·ching manderang nikgen, an·ching da·suanora kamrangko ka·e, bojarangko chile, an·ching jrimgen. Ua gimikkon bachia an·ching nangenga Isolona. Chisolko ripeani ortoara. An·ching gimikan an·tangni chisol gnang. Chongipa bi·sarang uamangni chisolrang gnang. Dal·giminrang uamangni chisolrang gnang. Ma·a paarang uamangni chisolrang gnang. Pante me·trarang uamangni chisol dingtang. Uni gimin gimikan an·tangni chisolko ripee an·ching Gitelo re·na nanggen. Sawa chisolko ripee re·na ska? Jisu Kristoni uni chisolko ripee re·mitingo, me·chikmarang ao-ao grapenga, Jerusalemni ramako re·mitingo. Maiko agana Jisuara, "Hei, me·chikmarang, na·song angni gimino grapnabe. Indiba na·simangni gimin, an·tangtangni gimin, aro dedrangni gimin na·simang grapbo." Ortoara, na·simang anggita chisolko ripee an·tangni bojako ra·enba, angona re·babo. Angona re·babo. Ian an·chingna bilongen neng·ani ong·a. Darangba chisolko ripee re·na gong·ja. Manderangko kema ka·na, an·chingko uni dakgiparangko an·ching man·genma? Man·ja, an·ching a·jak sokaigen an·chingde. Chisol ripeja. Chisolko ripeode, saobarang an·chingo namgija dakode, da·on an·ching bikkan kema ka·na man·gen. Maina chisolko an·ching ripee re·enga. Jisu Kristoming an·ching apsan re·enga. Uko ja·rikenga. Uni giminsa an·ching dakna man·chongmotgen. Changsao mande saksa Gitel Isolo mokordoma ka·aha, ba complain ka·aha. Gitel, na·a angna dakpile jrimgipa chisolko on·enga, anga ripena amja, ine agana. Gitel Isol uko kuturi ge·sachi rimanga. Chisol bang·pret, dal·a chisol. Dingtang dingtang chisolrang gnang. Na·a iako sandie na·a bako ripena ska ripebo. Nang·ni chisolko na·a ripena bena jriode. Ua chisol name bilongen pa·bea chisol. Pa·a dakoba ro·a, gro·a gipeng ro·a. Uko tule niaha, angni size ong·jade, iakode anga ripejawa ine donaha. Ja·mano ge·sa bilongen chona chisol, uko ripe niaha, iade jri agre. Ukoba donaha. Aro da·o chisol ge·sa donga. Ua bilongen nama aro pa·a. Uko ripe niode busuraba chisolara, gojalra. Pakkre donan butukai biwara. Iaba amja ine donaha. Debe bang·e chisolko ua sandienba ripe niaha. Ja·mano kona ge·sa kitiko chisol ge·sa kon kadaha. Uko biara ripe nia. Are, ian cheng·a dia. Ukosa bia ripejok. Isol, Gitel Isol maiko agana? Ian nang·ni chisol cheng·a. Gipin nang·ni bilongen jrianiko. An·ching gimikan agana angni chisol jriani ong·a. An·chingni chilna man·a gitasa. Gitel Isol an·chingna bojako on·a, chisolko. An·ching chisol cheng·a. Jisu Kristo aganenga, Matini sea odai 11-oba an·chingna. Na·simang pilak bal jrimgiparang angona re·babo. Angni chisolko ripebo. Angni pakkreko ripebo. Unon angni chisolan, angni bojaan bal bilongen cheng·gipa ong·a. Na·songni bojarang jrimgipa ong·a. Inenga Jisu an·chingko gimikkon okamenga. Ia an·chingni chisolrangde, an·chingni cost of discipleship, an·chingni Jisu Kristoni ja·rikani dam, an·chingna demand ka·ani gnang. Indakoba, maiko ka·enga an·chingna, Gitel Isolna an·ching jaksrame on·ani. Jensalo manderang jaksrama, an·chingni bojarang bilongen cheng·a, an·chingni bojarang bilongen cheng·a. Da·alo an·ching knaenga Rajarangni ki·tapko. Jensalo Elija re·angengachim, Sunemanni me·chikma saksa uko okame una mi on·rongachim. Aro uko maikai chanchia, uni ka·saani ia mandena bilongen bataha. Maiko chanchia, una kutturikoba rikna chanchia, aro uko neng·takatna chanchia. Ka·saani. Mandeko uija, maidakgipa mande, indakoba una ka·saani bilongen donga. Uni ka·saaniko Isol patiaha, maidake patia, maidake patia. Elisa una aganaha, na·a depanteko nang·ni jako ra·gen. Changsao, buchuma ong·oba, budepa ong·oba. Ian Isolni patiani. An·ching Isolna jaksramode, Isolni jaksramani dal·bata, kusi ong·bata. A·gilsako janggi tange dongmitingo, manderang, ma·a-parang dakgiparang, bi·sa dedrangko man·na bilongen ska. Maina nokdangko rikon, nokdangko rikon, a·gilsakni nokdangko Isol baksa rikna a·bachengon skanggipa chanchianide dedrangni patianiko an·ching am·enga. Iako man·jaode bilongen dukni kata. Isolna ia me·chikmana patianiba, Sunemanni me·chikna patianiko on·aha. Ian bilongen dal·bea ka·saani an·chingna uiani. Gitelni ka·saani an·chingni ka·saana bate dal·bata. Iako an·chingna mesokenga. Uni gimin an·ching uni sninggiparang Gitel Isolna an·ching chu·soke ka·sana nanggen. Jisu Kristo an·chingna skienga, Markni sea Nama Kattani bak odai 12-ni pod 29, 30-ona. Jisu indake agana. Gitel Jisu aganaha. Knabo Israel, Gitel, an·chingni Isol saksan. Na·a nang·ni Isol Gitelna, nang·ni ka·tong gimikchi, nang·ni janggi gimikchi, nang·ni gisik gimikchi, aro nang·ni bil gimikchi ka·sabo ina. Iasa an·chingni ka·saani. An·ching Gitel Isolni ba Gitel Jisuni sninggiparang chong·mot ong·na skode, an·ching Isolna ka·tong gimikchi, janggi gimikchi, gisik gimikchi, an·ching bil gimikchi ka·saode, an·ching sninggipa ong·chongmotgen. Mai ortoara an·ching gisik gimikchi, ka·tong gimikchi ka·saani? Ka·tong gimikchi, iano an·ching pilakon ma·sia. Ka·tongoni an·ching gimikan re·baa. Namgipa ka·tongrang, namgipa mande. Namgija ka·tongrang, namgijagipa mande. Namgipa ka·tongrang, pilakkon ka·sana man·gen. Namgija ka·tongrang, ianoni an·chingni re·baa. Ia ka·tongoni. Iasa. Uni giminsa an·ching ia June jani somoiba an·chingna Jisuni rongtalsranggipa ka·tongni ja ine agana an·chingna. Maina Jisuno ka·tong rongtalsranggipa gnang. Aro an·chingni a·gilsak mande gimikan Kristianrang Jisuni ka·tongko nienga gimikan. Jisuni ka·tongko nienga, uoniko bi·enga. Jisu, angni ka·tongko nang·ni ka·tong gita dakbo, ine an·ching bi·enga. Ortoara an·ching manderangna an·chingni uiani gita gimikan an·ching ka·sana gita ia ka·tongoni re·baa. Iasa. Ia ka·tong gnang ong·ode, an·ching iano dongode, an·ching darangba an·chingko disturb ka·na man·jawa. Maina ka·tongoni re·baenga. Ka·sagipa manderang an·ching da·ororo nikenga manderang. Name an·ching bilongen ka·saode saksa sakgipinna pante me·trarang. An·tangtangkoba uamang so·ote sina skaia. Sakgnian, jerangon disturb ong·ode uamangni ka·saako. An·chingna Italia a·songo an·ching history-ko poraia, Romeo aro Juliet-ni history-ko. Bilongen ka·saa, mamungba uamangko disturb ka·na man·ja. Exile ka·omangba, Romeo-ba pil·enga, Juliet-ming sina ska. Uandakgiparang an·chingna donga, maina ia ka·tongoni re·baa. Ka·tongoni gimikan ong·katode an·chingko darangba an·chingko champengna man·jawa. Maina ia ka·tong bilongen raka, bil gnang, bil gnang. Uni giminsa an·ching Gitel Isolna indake an·ching ka·saode, ka·tongchi ka·saode, pilakan manigen. An·chingna Gitel Isol gisik gimikchi ka·saatenga, gisik gimikchi, gisik gimikchi. Ortoara mai gisik gimikara, an·chingni ia gisikko an·ching uiani gita, an·ching seng·ode, lekka poraiode an·ching da·suakna gita Baibelrangko poraigen, Jisu Kristoni gimin skie ra·gen. Dakgiparang, an·ching uiani gita. Uia an·ching uija dakode, uan namjabatgipa. An·ching ma·sie Isolko ma·sijaode, uan namjabatgipa. Uni giminsa an·chingna Gitel Isol, an·chingna gisik taningko on·a. Ia gisik taningara an·chingni Isoloniko jakkalna nanggen. Mandeni ong·ja, a·gilsakni seng·ani ong·ja. A·gilsakni seng·anirangde an·ching bang·bata sing·anirangko sing·gen, ja·mano an·ching uko aganchakna man·jaode, Gitel Isol bebe ra·jawa. Na·a nang·ni Gitel Isol janggi gimikchi ka·sabo, janggi gimikchi. Janggi gimikchi tanga dipet. An·chingni janggi tanganirang bilongen kan·dika. An·ching ma·sia Baibelo seata Gitrangni ki·tapo. Jerangan bilakbatsranggiparang ong·oba 80-rang tanggen. Una agrede bang·a manderang tangjawa. Bang·a manderang tangjawa. Da·ororo nikeng an·ching bang·batangan pante me·trarang bodon an·ching bang·batangan janggiko galangenga. Uni giminsa an·chingni janggi tangani bilong kan·dika. Janggi tangani gimikchi an·ching ka·sana nanggen Isol. Iasa an·ching. An·ching an·tangtango gaora de·ode, o angni sal bang·kuenga inode an·ching da·on bon·aigen. Golporang bang·pret ango. Changsao buchuma saksa aganenga. Uni su·gipani sio. Maidake sia su·gipara? Bike salenga, truck-ko cha·datenga, sko biknini sia. Grapnako tuknakoni ia ambigipara maiko aganenga? Ah, sijokon namjok aganenga. Maina indake aganenga, ade, su·ni sioara? Isol bebe ra·gija mandean maina tanggen ia. Anga aganenga, hai, amka giljachi re·na. Ambi na·a re·bida ina, angade pante dongenga. Na·ade sina bang·jajok. Angade ru·uten konga nia ko pangnan ronga. Da·ode sawa sia skang? Bian sijok skang. Uan nama ine. Uni su·gipani sio indake agani katta. Ortoara bilongen kusi ong·a maina uan namgija kamrangko ka·genchim agre tangode. Sion nambata ine ia buchumani chanchiani. Maina Isolna ka·sajani gimino, ta·rake sion nambata, bang·a paprangko ka·na bate. Uni chanchianide ara iasa. Nibo an·chingni janggi tanganio an·ching dakgiparang gnangnaba gnang. Uni giminsa janggi gimikchi ka·sana nanggen ina. Aro an·chingna bil gimikchi ka·satenga an·ching. Bil gimikchi. Ortoara mai bil? Bil gimikara? Bil gimikode an·ching be·eno pangchaka. Iano physical structure-ni agana, bil gimikde iano pangchaka. Giljachi re·na ramram katta ong·ja. Mikka waode, sal rakode, sal ding·ode, balwa balode, sawa giljachi re·gen? Ia an·chingni bilko an·ching on·atna sikjawa. Mikka waenga, mai sal rakenga, oh, ding·a, maiba dakanenga. An·ching re·na gong·jawa. An·chingni bilko an·ching an·tangtango donna ska. Dakoba bil gimikchi re·na nanggen. Neng·o maiba, duko maiba an·ching Isolona re·na nanggen. Attamanti bi·na ramram katta ong·ja. Indakoba an·ching Gitel Isol ja·sku dem·emungde an·ching bil gimikchi bi·enga. Ja·sku dem·ani ortoara bil gimik. Chopjole bi·ani ortoara. Sawa an·tangtangko on·kange bi·na man·gen? Siken sikjawa. Uni giminsa an·chingna iako skienga an·chingni nama kattao, uandake an·ching pangnan Isolo bi·na nanggen. Ian an·chingni cost of discipleship. Gitel Isol ja·rikani damde ian, an·ching Isolna ka·tong gimikchi, janggi gimikchi, gisik gimikchi, bil gimikchi ka·sae an·chingni chisolko ripee una re·na. An·chingna Gitel jeko on·a, an·ching uko ra·chake, ian Isolni patiani, ba Isolni an·chingna on·ani ine an·ching u·iode, ma·siode, an·chingni bebe ra·ani, Isolo bi·ani, uo ma·ringani, aro una gisik nangani an·ching bil on·chongmotgen. Da·alo iako gisik ra·e an·ching hai an·ching rongtalgipa misa bolio an·ching gimiknan an·chingni jong ada no abirangna, dedrangna, su·drangna, ma·a paarangna, ripengskarangna, songsulrangna, an·ching mondolinaba an·ching ia misa boli gita an·ching iako nangkuna. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching gimikan chadenge Amen. Hai an·ching Pagipa Isolo bi·molmolna, an·chingni ia salo an·chingna Gitel Isolko ja·rikani gunko ma·sie an·ching gun baksa dal·rorona aro uni bimungo an·ching pangnan an·tangko on·kangna gita man·na gita an·ching Pagipa Isolo bi·molmolna. Jinmani aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, Bishop, Father-rang aro Catechist-rangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamang an·tangtango donggipa gisikni janggiko tange rakkigen, aro uamangna pakwatgimin manderangko gisikni janggiko rakkina aro bilakatna uamang krenge kam ka·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode an·chingo donggipa gisikni janggiko rakkina, an·chingni ka·sagrikani an·chingko dakchakgen. Papo tusienggipa an·chingni jong ada no abirangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode Gitel uamangko chakatatgen aro uamangni tusiani jringjrotni siani ong·jawa. Kengnigipa biaprango donggipa jean a·dokni Simako nirokenggipa pilak military dolrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode Gitel Isol pangnan uamang baksa donge, pilak namgija a·seloniko uamangko chel·chake rakkigen. Gitel, chingko knachakbo. Kristoo bebe ra·gijagipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakachi uamangba Kristo Jisuo bebe ra·gen aro Kristosan uamangko siaoni jokatna aro jringjrotni janggiko on·na man·gen ine uamang u·igen. Gitel, chingko knachakbo. Pilak chadamberangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamang uamangni janggi tanganio Kristona ka·sabatrorogen, aro gisiko nange pangnan una dangdike on·gen. Gitel, chingko knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode pil·ni pil· siaoni janggiona an·chingko chakatatahanina an·ching pangnan Gitelko mitelgen. Gitel, chingko knachakbo. Hai an·ching dikdiksa jrip donge an·chingni pilak miksongarangko Pagipa Isolona ra·bakuna. Bilaksranggipa Gitel Isol, nang·ni Depante Jisu Kristoko ja·rikna gita na·a chingko okamaha. Baptismachi chingko gital daktaiaha, jedakode chinga pangnan nang·ni jokatako man·na nichaksoenggipa manderang ong·e, nang·o ka·donge janggi tangna man·gen. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Song git number 332. 332. Rongtalatna berangni katongrangko longjajing orang gamrang ruti graka cumangmang. Apara sampiarangko chingonako. Ong git iarapchakani cingni jang gisilchini. Pationa ka·sae nanggen jakchi. Jong ada no abirang bi·bo, maikai an·chingni boliko bilaksranggipa Pagipa Isol namnike ra·chakgen. An·tangni bimungni de·mitela rasongna, an·chingni aro jingpara mondoli namgnina. Gitel nang·ni jakoniko ia boliko namnike ra·chakchina. O Gitel Isol, nang·ni sakramentchi nang·ni ka·saani bilko na·a chingna on·a. Nang·na bebeo dangdike on·na ia Eukaristia chingko dakchakchina, chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·dona hai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mitelna hai. Ia rata rata kedonga. O Apa, bilaksranggipa jringjrotni Isol, je somoi aro jeoba chinga nang·ko mitelna kraa. Na·a pilakkon dakaha, pilak chasongrang aro karirang nang·ni ge·etarangko mania. Indiba nang·ni jagringon mandeko dakna na·a namnikaha, aro pilak dakgiminrangko nirokgipa dake na·a uko donaha. Jedakode, nangni Gitel Jisu Kristochi, nangni ia aiao inmanpilgipa uianiko aro bilna salni sal ua nangko de·mitelgen. O Gitel, pilak sa·grerang baksa chinga nangko rasong chaata aro katchae nangko mitele ring·a. Rongtala, rongtala, kotokrangni gite, sabi aro namra songan gapa. Hai Kristianrang ringna, jendrotni gitena, sakrirang mangiko dapsan, Shubata Hosana. Gitelni bimango jean re·bagipa, patia man·gipa, sakrirang ring·aha. Hai Kristianrang ringna, jendrotni gitena, sakrirang mangiko dapsan, Shubata Hosana. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nangko kraen de·mitela. Nangni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi, na·a pilakkon tangata aro rongtalata. Chasongoni chasongna, na·a an·tangna rongtala jatko okamchimonga. Maikai salni nabaoni napangaona, nangni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nangona ia ka·saanirangko ra·baa, aro chinga nango mol·mola, nangni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai iarang nangni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilgen. Uni ge·etachi chinga ia mitele boliko on·a. Uko bobilni on·ani walo rutiko jako ra·e, nangko mitele aro de·mitele, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, ua nangko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e ianoniko ringbo. Maina ia angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprang watanina na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi. Angko gisik rakande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuani, aganprakna hai. Amnesia Cina, Acenisia Kuragala. O Apa, chingko jokatna nangni Depanteni sichakako, uni rasong gnangbegipa chakatpilako, aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nangko mitele rongtala aro tanggipa boliko chinga nangna on·a. Nangni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro ku·rachakbo. Maina Jisuni sia chingko nang baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chi ra·chakgiparang uni Rongtala Gisikan gape, Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nangna on·kangchina, maikai Isolni ma·gipa metra Maria, rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang, toromna so·ota man·giparang, aro pilak rongtalgiparang baksa, nangni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen, maina uamangni mol·molchakachi, nangni dakchakao pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nango mol·mola. Ia nangrimatani boli a·gimikna tom·tom aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nangni mondoliko, nangni nokol Papa Francis, chingni bishoprang aro kamalrang aro nangni Depanteni nangna man·riknigipa jatko bebera·ao ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nangni mikkango chadengna okamgimin nangni nokolrangni bi·aniko knachakbo, nangni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong-ada, no-abirangko, aro nangni ka·saanio a·gilsakko watgipa pilakkon nangni songnokna rimangbo. Uno nangni rasongko nike jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nangna, O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako man·e an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nangni bimungko rongtala nikchina. Nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salanti cha·aniko da·alo chingna on·bo, aro chingna gro nanggiparangko chingni wata gita chingni grorangko watbo. Aro chingko dakmajoaona rimangnabe, indiba namgi jaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga nang·na mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo. Chingni salrango tom·tomako on·bo. Aro nang·ni ka·sae dakchakachi paponiko pilak tom·tomni chingko jokatbo. Maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna agana, angni tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo. Nang·ni namnika gita ua tom·tomchina, nangrimchina ka·sae on·pabo. Na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomni chinko on·grikna hai. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna Dikdiksana jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, nang·ni bang·a ine angko bang·a, aro nang· baksa angko bang·a. Angko uni chilangna angko saloba. O jringjrotni Apa, angni paprangni, aro angko bang·a nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatgipa an·chiko nang·na. Jisuna Rasong git nambar 421. Hai an·ching bi·na. O Gitel, ia boli aro komuniono nang·ni janggini bakko na·a chingna on·aha. Nang·ni ka·saaniko a·gilsakna parakatna chingko dakchakbo. Chingni Gitel Kristoo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Skoko choknoke hai an·chingni patianiko ra·chakangkuna. Bilaksranggipa Isol na·simangna ka·sachake patianichi aro an·chingko jokatna uni namnikako pangnan gisik ra·na na·simangko dakchakchina. Amen. Uni ka·saani kamrangchi na·simangni bebe ra·aniko ua mangrakatchina, jedakode na·simang nama kamrangko dongdikgija ka·gen. Amen. Ua an·tangona na·simangko dilangchina, ka·sagrike tom·tomao janggi tangna ua na·simangko dakchakchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tom re·angbo, boli bon·aha. Isol ong·china. Jisuna Rasong git nambar 437, 437.